السلام علیکم بابا جی۔ السلام۔ یار نا بڑے کم کیتے نے، دیہاڑیاں، محنت مزدوریاں کیتیاں نے، پر نہیں پیسہ آیا، پر ایس کم وچ بہت پیسہ ہے۔ چل بابیا، روپ دھار آدا۔ چلنے یار بابے کول، واہیاں تاں سڑ گئیاں نے۔ بابا جی، بابا جی، بابا جی۔ جی بابا جی۔ بابا جی، واہیاں سڑ گئیاں نے، کوئی بڑا تگڑا تویت دیو۔ بچہ، ٹینشن نہ لے توں، ٹینشن نہ لے، بہہ۔ تویت تینوں دینا، ٹینشن نہ لے توں۔ ٹھیک ہے بابا جی۔ تیرے کم سارے ہو جاسن اللہ کیتے۔ لو جی، ایہہ لے جا تے آدی زمین دی اک گٹھ تے نا، جتھے تیری زمین سٹارٹ ہوندی ہے، اوتھے ٹویا کھٹ تے اوتھے نپ دے۔ ٹھیک ہو گیا۔ ویکھیں۔ بابا۔ رنگ لگدے۔ بابا جی، ایندا کی ہدیہ ہودیہ ہے پھر؟ جو مرضی دے دے، ہدیہ ایندا بہت وڈا ہے۔ پھر اے چیک ہی پاس کرا لوے نے۔ چل، ایتھے سائن مار۔ چل۔ ٹھیک ہو گیا بابا جی۔ جا، رنگ لگ جاسن، جا توں۔ مہربانی۔ دے ربا مرغی اک ہور۔ السلام علیکم بابا جی۔ السلام۔ بابا جی، کوئی چنگا تویت دے، بڑا تہاڈا ناں سنیا ہے، بڑا پندھ کر تے آیا میں، بڑا پندھ کر تے آیا۔ کتھوں آیا بچہ؟ میں بابا جی آزاد کشمیر چوں آیا جی۔ کوئی گل نہیں۔ ہاں جی۔ تے دوریاں تیریاں ساریاں ختم ہو جاندیاں۔ ناں کی تیرا؟ جی، ناں عرفان ہے جی۔ لے بچہ۔ مہربانی بابا جی، کی ایندا ہدیہ جی؟ ہدیہ ایندا صرف 30,000 روپیہ۔ لو بابا جی، جنے تسی منگے نے، اوہناں نال کوئی زیادہ ہی ہوسن۔ بس جاؤ، جاؤ، جاؤ۔ اے کم سوکھا نہیں۔ دے ربا کوئی مرغی نویں۔ تھک گیا میں، کدے ویران چ آیا ہویا نا، کتھے ڈانگراں دی سرکار ہیگی۔ تے توں نا ایویں گل نہیں بنی، کسے بندے کوں پچھ لے۔ او تاں کھڑا ہے، اوہنوں پچھنے، کوئی گل بن جائے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کی حال ہے؟ سر، او ایتھے نا سوٹیاں والی سرکار ہیگی ہے، دربار ہے بابا، بڑا نام اوندا سنیا میں ایتھے۔ یار، توں اوتھے کرن کی جانا ہے؟ یار باؤ، کی پچھنا ہے؟ میں نا اٹلی دا ویزا لوایا۔ گھر بار تے زمیناں ویچ تے میں ویزا لوایا۔ تے او پیسے دتے نے اک بندے نوں۔ او نہ کوئی ویزا لگدا پیا، نہ کوئی گل بندی پئی۔ میں آیا پیا روڈ تے۔ تے بابے دا ناں سنیا ہے۔ تے میں آکھیا چلو اوندے کوئی دعا شعا، کوئی تویت۔ او عمل ہن اک تینوں میں دس دینا، کرنا توں ہے۔ کیہڑا جی؟ قرآن پاک دی ڈیلی تلاوت کرنی۔ اچھا۔ تے چھ نمازاں پڑھنیاں توں۔ چھیویں نماز او ہے جندے وچ بندہ مالک دے بڑا ہی قریب ہوندا ہے۔ او بندے دی گل بڑی غور نال سندا ہے۔ اوس نماز دے وقت اللہ تعالیٰ سب توں تھلے والے عرش تے آ جاندے نے، بندے دے بالکل قریب ہو جاندے نے۔ اچھا۔ مینوں سمجھ آ گئی ہے، لیکن نماز او کیہڑی ہے؟ عید دی ہے یا جمعے دی نماز ہے؟ کیہڑی نماز ہے جیہڑی ایسی جندے وچ مطلب اینا کچھ ہو جاندا ہے؟ تسی او نماز دسو کیہڑی، میں اینا پندھ کر تے ذلیل ہو تے اگر اے پیر کول آ گیا تے میرا او اگر گھر ہوندا او کم ہے، تے مینوں تاں اس توں وڈی گل ہی کوئی نہیں ہیگی۔ تہجد دی نماز ہے۔ اچھا۔ تے جیہڑے پیر بابے سوٹیاں والی سرکار لئی تسی جاندے پئے سو نا، او جعلی پیر ہے۔ تے جیہڑا ہن رستہ میں تہانوں دسیا، اصلی پیر دا رستہ دسیا۔ تے تسی اک واری جا کے ویکھو، ساری زندگی دعاواں دیو گے۔ بے شک، تسی گل واقعی، تہاڈی گل مینوں بڑی سمجھ آئی ہے یار۔ میں تاں ایویں گمراہ ہو گیا سی یار۔